Nja he, ma he o, yɛlɛbiza Nzemanli ko biala ahye. Ɛnɛ nwonlomɔ yɛava yɛara Nzema Today TV zo. Ɛmɛ diema Alavolɛ. Ɛnɛ Nzema Today TV wɔ yɛ azokɔleɛ. Yɛsɛɛ ha yɛ diema edwɛndovolɛnli kpole kpalɛ mɔɔ wɔ Nzema ɛke zɛ ne, mɔɔ bɛfɛlɛ ye Formula Energy, Formula Energy, mɔɔ Nzema ɛke zɛ ne nee ewiade ne ɔlɛbɔ ɔkɔ nu ala, menli dɔɔnwo ne ala, bɛ noko bɛde ye nganeɛ. Ɛnɛ yɛha ye azokɔleɛ. Na mɔɔ ɔwɔ nu a le kɛ, yɛ diema ɛhye, ɛnɛ ɔlɛkɔ yeabɔ edwɛne wɔ Esiama mɔɔ wɔ Nzema maangyeba nu, mɔɔ le Ɛlɛmbɛlɛ. Yɛ mgbavolɛ mɔɔ bɛlua nzi, mɔɔ bɛbɔ bɛdie zo, mɔɔ edwɛne biala mɔɔ bɛbava ala bɛbɔ bɛdie zo, ɔyɛ bɛ ahomeka la. Wɔ bɛ hɔlɛ ne anu mɔɔ bɛkɔ bɛanlea la, yɛɛ ko, ɔdaye noko nzɔne ɔnwo akyile a, bɛle ɛmɛ diema na, na mmom ko deɛ ɛvi nu a. Ɛnɛ wɔ ye zɛne bo, ɛnɛ yɛɛ bɛva ye bɛdo nɔhalɛ ɛleka o. Adiema ye ɛhye, kɛmɔ ɔnkpondɛ kɛ bie a, adiema lua nzi, na ɔlua ɔ nwo zo ti, ɔlɛba, edwɛkɛ ɛhye ɛzi ɔ nwo zo la ti, yedudu agyakɛ, yera, na yerabu ye mamule. Mɔɔ le awieleɛ koraa koraa, mamule ne ɛwie, na yeanga ye zo. Eza noko, yebɔ edwɛne yeva yemaa adiema ne mɔɔ yehakyi ɔ nzi wɔ nɔhalɛ ɛleka ne la, eza yebɔ edwɛne yeva yemaa ye. Adiema Formula, aye. Akpakɛ ne anu. Eza yɛyɛ wɔ akɔaba, yɛava yɛara Nzema Today TV zo. Yɛde wɔ nganeɛ, na mmom ɛra yɛ azokɔleɛ deɛ mɔɔ ɛhyɛ. Ɛndɛma yɛ azokɔleɛ, na mmom yɛte wɔ nganeɛ, ɛnɛ yɛ nwo yɛ moavolɛ. Na me diema, ɛnyia ɛnɛ wɔara la, ɛbado ɛ nloa anu ekyi. Yoo, me diema, mebiza Nzema Today fans mɔɔ bɛwɔ aleɛabo mɔ a. Nzemama mɔɔ bɛwɔ aburokyi, mɔɔ bɛnea Nzema Today. Mɔɔ bɛwɔ ɛleka biala, yɛbiza ye biala ahye. Saa bɛnwunle me ɛnɛ ewia wɔ Basake ɛke a, alɔbɔlɛ nu, nea nyele la me fie. Yɛ mua yɛwɔ nyane nu. Like, dapɛne ko mɔɔ ɛze ne, ɛnee place bie wɔ Esiama Bafana Beach, ɔle Valentine. Ndo saa la no nvulele fans mɔɔ wɔ ɛleka biala kɛ bɛwɔ fans a bɛrale. Mɔɔ bɛwɔ Ghana ɛleka biala bɛrale. Bɛmɔ yɛ kɛlɛma. Na place ne le ne anzi ne. Ɛnee menze bɔbɔ. Ngɔle fans ɛbɛvulale mekɛ wɔ. Kɛmɔ mekuma le place la, fans mɔ bie mɔ a, bɛrale kɔ bie Basake, bɛlɛba la, bɛnyianle motor accident, ɛ nee car bɛnyianle accident. And I was like, oh. Me fans noko, mande nde. Mɔɔ nyane hunle me dɔɔnwo, tani gyimalilɛ mɔɔ ɛleka me fans, ɛleka mepɛ zo. Ɛkɛ sɛ mɔɔ bɛse bɛava adiema ne, bɛahɔ nɔhalɛ ɛleka, ɛnee Kule la. Kɛ meda ko meba. Sɛ mɔɔ ɔlɛyɛ mɔɔ ɔkulo me edwɛne na bɛbɔ me duma la ɔ nwo zo Energy la. Kɛ meda ko meba na mebabu me mamule ekyi bɛwɔ ɛkɛ la. Na yɛbazɔ ye wɔ sua mɔɔ yɛbagyakɔ. Hyɛ tie dɛ wɔ mɔɔ Basake ɛke. Yoo, adiema Formula. Mede ye kɛ adiema ne mɔɔ yɛdi ye nɔhalɛ adenle la, ɔbɔ edwɛne ɔmaa ye. Ɔluakɛ ɔli nzi. Edwɛne biala mɔɔ ɔbabɔ la, ɔ nye die nwolɛ. Nti ɔbɔ edwɛne ɔmaa ye. Eza edwɛne ɛke a, ɛbahola wɔagua ye kunlu ekyi wɔamaa yɛ. Alɔbɔlɛ. Alɔbɔlɛ. Ɔ, me edwɛne ne anu, menyia edwɛne ko kɛ motor driver, gɔlɔ ko ne bɛabɔ da. Menyia edwɛne zo a meva medu motorma folɛ. Bɛnlea bɛ nwo boɛ, because adenle ne azo esiane, ɔba flaŋa ne zo. Because ewule nee ngoane lua, bɛlɛ ne ɛtane lua. Nti menyia edwɛne zo a meva medu bɛ folɛ kɛ bɛnlea zolɛ bɛha bɛ motor. Bɛkɛ me diema mɔ, bɛtie bɛfa bɛdi wɔ hɔ ala. Nti fofolɛ noko mɔɔ meva mera, mɔɔ mefa mezɔ me diema. Na melɛsɛlɛ Nyamenle kɛ mgbavolɛ mɔ, ɔva ɛtane ɔhyɛ, na kɛnle saa ewule a yɛlɛwu a, motor drivers mɔ, yɛangɔ yɛamaa noko yɛnrɛnyia bie ɛnrɛli. Yɛlɛkɔ noko a, ɛnee ɛsa noko do a yɛ. Ɔti meyɛ edwɛne ɛka, kɛmɔ megyakyi ye adenle. Eza kɛ mebamaa yɛ nzɛlɛlɛ ɔmaa moto driver biala, because ɛwula kɛ kenle sa yɛlɛwu a, mgbavolɛ mɔ, ɛwula la bɛlɛwu a. Ɔti me edwɛne ne mese, Nyamenle yɛ kpa a ɔkyɛlɛ, mgbavolɛ mɔ ɛlɛsɛlɛ. Kenle sa yɛwula yɛlewula o. Ɛvɛlɛ yɛlɛfo. Yɛangɔ yɛamaa noko yɛnrenyia yɛnrɛlɛ. Nyamenle yɛ kpa a ɔkyɛlɛ ɔkada drivers ɛlɛsɛlɛ. Ee, kenle sa yɛwula bɛlewula o. Ɛvɛlɛ bɛlɛfo. Bɛangɔ bɛamaa noko bɛnrenyia bɛnrɛlɛ o. Bɛse wulɛ ne ngua ne yɛ lewula. Kpalɛ ne yɛta ne yɛ lewula. Azɛlɛkɛ ne yɛ ezu ne yɛ lewula. Ee, bɛse wulɛ ne ngua ne yɛ lewula. Ɛmɔ a kpalɛ ne yɛta ne yɛ lewula. Bɛse azɛlɛkɛ ne yɛ ezu ne yɛ lewula. Adiema dabo. Ee, se mɔɔ wɔde bolo. Adiema wɔde gyi o. Ee, ɔmaa gua nwolɛ ne alɔvolɛ kɔsɔɔti ɛlɛsu o. Ɔmaa ati abo o. Adiema ɛkwa dabo. Mese ɔmaa yɛnlele wɔ mu nsuafo kɔsɔɔti ɛlɛsu o. Formula Energy, meda wɔ ase. Mmom bie noko ka kɛ, kɛmɔ ɔle ɛ nzi na ɔtie wɔ edwɛne na ɔde kɛ ɛlɛkɔ replace-li wɔ ɛleka ɛhye na yerale nu, yenyia akwanhyia zɛ. Bie ɔka nu bɛha kɛ ɛva ye ɛyɛ debie. Na ɔlua ho so, duzu edwɛkɛ yɛɛ ɛlɛ ɛka ɛfa ne za edwɛkɛ ɛhye anwo? Ezolo. Menze nwolɛ hwee. Ezolo. Edwɛkɛ kɔlɛ ezolo. Ezolo. Mede mɔɔ ɛnee edwɛkɛ zi la, ɛnee mewɔ France. Meka deɛ la ɛnee mewɔ France. Yɛyɛ show ne yɛwie la, ye alehyenlɛ ne yɛɛ mewɔ France a. Melɛ program wɔ Folɛ ne melɛ. Meti mewɔ France yɛɛ bɛvɛlɛ me kɛ, little bɛbavɛlɛ me kɛ, Formula, show mɔɔ yɛlɛ la anu menze na dele kɛ mgbavolɛ bie vi Basake ɛlɛkɔ bɛ, ɔbɛnyia asɛlɛ, mese no, Monday. Ansa na ɔhilehile edwɛkɛ ne ɔhile me kɛ o, mgbavolɛ bie vi Basake. Mɔɔ ko bɔbɔ bɛfɛlɛ ye Energy. Zɔhane boy ne ɔtɔ tie wɔ edwɛne paa. Na ɔhale nyia me nwo o. Kpavolɛ zɔhane menze ye bɔbɔ kɛ ɔgyi ɛkɛ a, metɛnwunle ye ɛlɛ. But menli dɔɔnwo kulo me edwɛkɛ, kulo me edwɛne. Mɔɔ bɛle me ahulovolɛma. Mɔti zɔhane a medame noko melɛ ɛlɔlɛ, medame noko mefa memaa bɛ. Mɔti saa edwɛkɛ kɛzi a, me, ɔnle debie mɔɔ kɛ meva meyɛ debie, no, menze nwolɛ hwee. Ɛhulolɛ yɛɛ melɛ, me deɛ yɛle a. Kɛzi mɔɔ ɔle me kulovolɛ, mɔɔ kulo me edwɛne, na melɛyɛ debie zɛ bɛ muala bɛlɛba na edwɛkɛ ka deɛ la. Mɔti medame noko medu me gyakɛ. Tembro nkyɛ male a, me nee me team ne yɛra. Mɔɔ le Vema Commission, mgbanyima yɛra. Anoma yɛhɔle ye awovolɛ mɔɔ kɛ ye maame nee papa, yɛvu aba bɛzo yɛ bɛ gyakɛ. Yɛ noko yɛbu yɛ memory, yɛhɔ zɛ nɛne, yɛ memory mɔɔ le kɛ yɛlɛ la. Yɛbu bie yɛmaa bɛ. Ɔ muala ɛhulolɛ nee ɛzonwolɛ. Nyane nee alɔbɔlɛ ye muala, yɛ nee bɛ lɛdi a. Mɔɔ ɔngile kɛ yɛlɛ nwolɛ adwenle bie kɛ yɛfa zolɛ a yɛaboa na kɛ, no. Fa kɛ Michael Jackson nee Taylor Swift nee co bɛ muala bɛkɔ show. Michael bɔbɔ deɛ ɔkɔ show ɔfa ambulance ɔkɔ. Because ɔlɛba la, ɛnee menli lɛtete agua, menli lɛwu, bɛfa menli bɛahɔ, menli lɛ collapse. Menli ne kɛ yɛyila wu. Ɛnee ɛhulolɛ mɔɔ menli lɛ maa yɛ la, mɔɔ tɔ mɔɔ ba zɔhane. Ɔti ɛhulolɛ mɔɔ ɔlɛ ɔmaa me la, mɔɔ tɔ bie a ɔlɛkɔ ali me nzi, ɔlɛba bie a mɔɔ edwɛkɛ kɛzi a, menle kɛ melɛ adwenle bie anaa kɛ meva meyɛ debie, no, debie nɔ kyɛkyɛ. Yɛɛ mera la noko mera la, mera kɛ mebamɛ show zɔhane ɛhulolɛ ne back. Mɔti medame noko mera mɔɔ melɛbu nwolɛ la mera. Ɔti biza me ekyi mɔɔ ka. Yɛbala wɔ ase dɔɔnwo ala. Formula Energy yɛɛ ɛdo nwonlonwo ɛtu. Na yeha mɔɔ ɔdaye noko ye ahonle nu se la, amaa awie anga edwɛkɛ gyɛne wɔ ɔ nzi. Ɛlɔlɛ mɔɔ ɔlɛ ɔmaa adiema ne mɔɔ ɛhɔ ye ɛkɛla nzi la, ɛti yɛɛ ɛnɛ yedudu ɔ gyakɛ yera. Yɛbala wɔ ase dɔɔnwo ala, nee wɔ ninyɛne mɔɔ wɔyɛ wɔva wɔboa adiema Simon la. Ɛnɛ kɛ mekɛ kpalɛ nu, eza noko yɛbayia wɔ kɛzi ɔde biala. Yɛbala wɔ ase kɛ wɔra yɛ azo kɔla. Yɛbala wɔ ase.